Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, skanggipa Nokgipa Isolko mitelchina gita kusi ong·a. Gnigipao, na·simang sakanti, jean videoko nisoengachim, jean niksoengachim, na·simang sakantikon anga Nokgipa Isolni bimungo rimchaksona gita kusi ong·bea, rimchaksoa, ia angni gitalgipa videona. Nagimin ripengrang, da·alni videode mamung koborba ong·jawa. Aniba anga na·simangko mitelna gita kusi ong·bea. Mainanoba na·simang angna ka·sae da·alona kingking anga 12,000 subscriberrangko man·aha mo. Uni gimin anga na·simang sakantikon mitelna gita kusi ong·bea. Nokgipa Isolni na·simangna gisik on·an baksa, na·simangni ka·sae angni channelko dakchakanina, da·alo 12,000 K plus subscriberrangko angna on·anina, na·simang sakantikon anga gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·bea, mitela sakantikon. Nagimin mikkangchiba aro support ka·angkuchina. Mainanoba ia subscriberko man·anichi ong·ja. Indiba mongsongbate da·alo anga dollarko nangenga. Ia dollarrangba gapna sepangengahachim, ripengrang. Uni gimin na·simang sakantini dakchaka aro support ka·aniko anga nangenga. Uni gimin anga na·simang sakantikon molmola. Mikkangchiba angni videoko nie dakchakangkuchina aro support ka·angkuchina. Nagimin ripengrang, anga na·simang sakantikon da·alo mitela, changsatai, angni gisik ka·tong gimikchi aro Nokgipa Isolkoba mitela. Nokgipa Isol ian dakgipa gadangrangona angko sokbatanina anga dingtangmancha Nokgipa Isolkoba mitela. Aro na·simang sakantini support ka·e ian dakgipa gadangona angko sokbatanina anga na·simang sakantiko mitela. Anga ian dakgipa gadangona sokna gita ka·dongjachim. Aniba na·simang angna ka·sae support ka·e ian dakgipa gadangrangona sokbataha aro da·o mikkangchi dollarrangko anga rikenga. Uni gisepo na·simang ia dollarrangko gapatna gita angko dakchakachina. Anga na·simang sakantikon mitelna gita aro molmolna gita sikbea. Nagimin ripengrang, da·ororo anga videorangko na·simangna upload ka·na gita man·jaha. Salgini ba salgittam ong·aha. Chingo currentrangba dongja, mikkarangba waa, aro uni kosako nokdangoba on·tisa problemrang ong·a. Nokdango saa ding·anirangko man·a, uni a·selo anga na·simangna videoko ra·bana gita man·jaha. Aditan mo salgini ba salgittam angni jikgipa aro angni degipa a·gilsakni gita saaniko man·aha. Nagimingna da·ode on·tisa an·sengkalenga. Nagisa anga da·alo ia videoko na·simangna tarie gitike on·atenga mo, on·tisa somai man·mitingo nimina anga tariate on·enga. Nagimingna nokdangoba mandeba dongpaja mo, kam ka·nagipaba an·tangan kam ka·na gita nangaijok. Mainanoba mande dongja mo noko, nagimingna anga an·tangan kam ka·na gita nangaia, bi·sa desako nirokna gita nangaia. Nagimingna na·simangna videoko ra·bana gita man·jaha. Nagimingna sakanti angni videoko nigiparangkon anga mitelna gita kusi ong·bea. Mainanoba na·simang support ka·enga aro dakchakenga mo. Nagimingna mikkangchi anga na·simangna videorangko ra·bataigen. Da·o joljol namangaia ong·ode, an·sengangaia ong·ode, anga na·simangna salantian videoko ra·bana joton ka·gen. Uni gimin na·simang sakantian chakchike sengsopachina mo, na·simang sakantikon molmolna gita kusi ong·bea. Nagimin ripengrang, da·alni videode iarangsan ong·aigen, anga iarangkosa na·simangna uiataia. Na·simangko mitele, angni uiataniko anga uiatjolasan ong·aia, da·alni videode mo, mamung videoba dongja. Mitelbea changsatai, na·simangni angko 12,000 plus subscriberrangko on·anina. Aro Nokgipa Isolkoba mitela, nagimingna da·alni videode iasan ong·ainokma, sakantikon videoko chakchike nisoanina, angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea, changgipin video grongtaina, bye bye.